Etu ke koi Taralangso koi de, etu ete ahibi sabole, etu tu clock tower koi de, Kajir Ronghangpi clock tower. Etu tu main gate. Yate main gate aise koile poisa lage de, hoile bi ajikali tu 51 Karbi Youth Festival ase, ajikali tu poisa nalage. Yate program khan hoine, he, etu field khan ase. Etu khan sabi de, kam chuli ase de, kile chuli ase koile, etu Karbi Cultural Society la office ase, etu back side tu na, etu office ase de, yate kam chuli ase de. Kile ase koile, February 15 to 19 Karbi Youth Festival la program hobole ase yate. Dikhe. Aru etu tu Manja Diphu jona tahan ekta dance la nam tu Ritnong Chingdi. Etu practice kuri ase sabi. Sundor ase na, yate program hobo de. Sabi sob decoration khan hoi ase, sabi. Etu tu Nothingpi etu back side ase de. Etu front side la bitor la ase de. Etu dikhe. Etu tu Thong Nokbe la statue ase na. Etu I love Taralangso. Etu nam ase de Taralangso. Etu costume khan pabo de, Karbi khan la dress, Karbi khan la pekok, pini khan sob yate pabo. Aru etu tu ki ase koile, children park ne? He, children park, children park ase etu. Bacha khan khelibole ki ki jaga ase, aru bitor te program bi hobo. Dikhe, etu jaga ase de, eman sundor berabole hoibi. Etu Sertalin, matlab, last year, etu Karbi Youth Festival tu 50 years hoise de. Etu nam pra children park khuli na ase. Yate sob pabo Karbi khan la dress ki ki sob yate pabo de, ki ki. Yate dikhe, yate pabo. Aru etu khan tu permanent ghor ase de, hoile bi etu Karbi Anglong ki ki tribe ase na, etu permanent ghor ase de. Aru yate tu program khan hobo yate na, meeting. Aru utu khan tu Karbi Anglong te ki ki tribe ase na, tahan la ghor bana ase de, Kuki, Mizo, Hmar, etu khan Adivasi, Garo, Kachari khan la ghor ase na, temporary bana ase. Dikhe. Ni, sabi. Sundor ase na? Etu wall, etu fishery khan bi ase. Visit kuribole ahibi, sabole ahibi, jaga toh sundor ase. Dikhe, decoration kam chuli ase. Kile 15 pra kam toh hobole ase na etu pra. He, sabi. Mohan jai na, mola chokra aru moi maiki mota kali jai na berai ase. Etu helipad la rasta ase de. Helipad na, helicopter landing kura la jaga ase. Aru etu time te hotel khan ase de. Hotel khan, chow khan, chowmein khan, momo khan, ki ki khabo na. Etu side te ase de. This time te helipad side te sob hotel tu ephale di dise. Dikhe. Ki hoise koile helipad time te mohan jai na sabo goise. Helipad jaga tu this time tu ban hoi jaise. Aji toh ban hoise. Hoile bi helipad la kinar kinar te garden ase na. Etu garden toh mohan bhal para khili na, jai na, photo khichi na ahi jaise. Helipad. Etu toh hotel ase. Program hobole ase de. Ahibi de. Welcome to Karbi Anglong. Mola YouTube te kun sai ase. Welcome to Karbi Anglong. Ahibi visit kuribi. Karbi Anglong jaga bi eman sundor ase de. Etu toh mohan kot ja ase koile Nothingpi la back side ase hi. Eman sundor ase na, field bi eman jaga sundor para banai ase de. Etu toh kun ase koile, mola maiki para gari chola ase de. Etu Nothingpi ja time te na, maiki para drive kuri ase, moi video banai na ja ase. Nothingpi. Hey, moi toh video kuri kuri na na. Video kuri kuri na ja ase. Etu Nothingpi la back side. Etu bi sundor ase de sabole. Etu pura phul khan ase. Yate bi kam chuli ase, manu khan kam kuri ase. Kile program hobole ase na. Dikhe. Punchibole ase de, jaga toh punchibole ase. Moi eneka video banai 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 na jaise. Thik jaga te jaise. Maiki para gari cholai na ja ase. Uthise de upor te. Uthise upor te, upor te. Punchibole ase de, punchibole ase. Punchi ase, punchi ase. Yate bi mohan jai na bitor te sabo koile, bitor te bi ban. Manu khan bahar te reels khan bana ase, sabi toh. Hey, Nothingpi para uphale side la ase. Oh, dikhe. Oh, eman sundor na jaga. Etu Nothingpi la nam ki ase koile? Etu ase saile bi. Likhi na ase na? Hey, thank you for watching. Etu toh, etu bi sundor ase, pahar ase de etu. Etu bi pahar ase, eman sundor ase etu. Hey, thank you for watching. Thanks. Bye bye.